Good morning, ngo Facebook ajin naruem. Em dagla, ngo agom jap mel aduna. Agom yem, ken loke Mother's Day alo ke, hi agom ijap suwe kuna. Ngo jap ye me to, emme japnam somoi pa maka, dina ma busy ka Sunday. Okke kudda ayum go chin, aro japnam pa maka, ayum lo jap ye men me, ayum lo anyik ao gadda, ngunam Mother's Day, antino chin yob da kom sat lo yet ka ang dola. Cake yo ke la, tol party restaurant ingna ma ngun somoi ya. Ngo ke tight ka, video mo la ko maka, him agom jap ye menam him. Okke kudda next lo Monday lo ngo jap ye me nom de lo, yoru to ambolo, ngo medical case lo yo ka kudda i. Jap lai kuma, hilo eklang ngo jap pa duko, Mother's Day, ok jap sa kue dram. Amma ngo Mother's Day alo lo, at least ngo, ngo kan turtak dunai lo mela anen ngo call kato. Call nama ngo ana ge phone incoming kak ma kai. Amma ngo em are alo ngon be mala du dena. Hilo ga alo Mother's Day alo. Ok me ngo em ja phone sin mo samaj du du me kam mem du ai. Em nama duk du em la em de be Mother's Day alo hi ge ngo an ge lega kai ru na alo. Wan go kat nam tani mo kong ma ju ham ba chin hilo ngo. Ni purti purta yo yo yel du la si an ga aya lo ka mo ham ye du na ngok an ngom har bemar lo si har duk lo har taklif lo sat jila ngom ne basai la protect la. Basai la an me hamut nam ngo hilo ye du na em me dolong an ne hilo tu jabru pelege em me incoming ka ma nge ko em me le me recharge jila. Etenam me ayum at baje lo me ngo jappai la ko jappa nam me si mai me ken lai. Women ga barem Mother's Day ga barem me da chemma, chemma la chin, yo ga ma ngo am da singik torop lo ka anen ngo jap ye me la jap la. Mother's Day ga barem ja ning men la ana lo ke ang do la ya ka go jam mi to em ma la chin. Em jap la ngo kan mai me ken to me are alo go si kan la de. Amma ngo muk kahani am sin nok ngunam chin aya la am hocha nam ma barem ngo si jambi la anne. Anya ke ke la kahani ke la mu ma nyir la amma ngo embe no utka. No kabi ko ngun sin taklif du du du. No ka hilo kan me recharge sin ka mam du. Em nang wei poisam lek tu nam alu da ngok awa ro lo me ma ba em nai. Em pam ma me ma ken la jap la jap la me ngom. Ngok kahani, ngunya anya un ma mengge ngo am ani jappa je. Ngok kahani go me jela om yo go. Nom be ma nam mesin a de lape. Ngo family planning moi ko, em la awam sin. Ngo kan ga ao 10 go kado, 14 go kato, four go nakama, 10 go na dudu, nijir pai biya me pai. Ngo kan ne awam si ala bage ko ni family planning mol yol udna. Mem si mod bam la, me inna ma ngom bada ma ba, inna ma. Didi gadda, anna inyo ka amik lo ni hidu, no si hide la, an didi gadda kap de nam. Ready la tayar la pura inma basa age ko juk pela pa min ma. Didi gada alang geruk dong kap dukun nam, kap du kun nam ngok an ga dil me. Me hamba ato are om ye hammen nam me alman ngo ka du kun ngo be. Em ba lang ngok ana, om ye hammen ko pela ngo imma ye, ngok an lek na samaj du. Kema ka pyar we na. Asli ba ngok an hinang ye nang go kai, ngok an ajo lo dem ye ho ye. Second an tu. Holan kela si maa ka jaisa na hoga na. Maa to milega lekin maa ka, mera maa ka jaisa na hoga. Ngok ana plale ingkur nam ba ku. Ngok age piche lo si ben me be beni. Ega da higi aku. Ngo tur tu kun mana. Ok em plango. Ngata kila, dula kila. Enam somoi lo. Nam ko da kai ko loke. Ngunuk nam ma height ka to. Ek loke ngo olo lam. Ni gona beke ni ko loke dake ngom donang go om yem. Kena ngo em yo hi alna pomanam ching kuma be. Oklo ngelen donang gen koda lo koda ro olo nama hila ko ya ka gok tur la gong nyap jene tene basai la. Em belam. Oke ngok age piche lo bayaga de hikunam me. Pura bayaga de him, hin me pipe de chin ma engge ngok da hinyap lak da. Yo bemar ne hinyap nam me. Pura ngok abo mun jene tene basa la ngok ab miya do ui ga napalo ngola nin tun ma him ao him. Ek la ngok an ab la ngom ne ngok ab asli ba je do deng kasin mai. Ab ga pyar em chi ngom mai pado em ngok an abo em ba matlab ke bem him pam hi basna ko em do la. Mek age piche lo ka him pal basna hi ga ek la ba. Ye che ro yo ka dem yo ka ngok ab em ya be. Em nam eba ek na bare ngok an pahila ko ngunya chin jabla ya ka go. Em ba mihila tom nama em ai mo recharge em chi liol et kola. Jap kola ngo kami dakuna mina, mesi mai meken lako, ngosi meken la, kahani metom. Aken na abagona. Amma anga barim aken na, ijne sim go jap pemadu. Ok, ekta matlab ngok dolo life lok yeda ko gongo mempaya. Tani mo ko ngun hamba, ajinam chinjeyam. Ala kamba mojem madu ajin jengkayam, ama aya ba mamit. Niga na ba ajinam maja aya ba madu ahina puklok melen du. Amum ba okani yam chi am komon ba mamum lama du ngok am melen nam mis ngok maja apuk lok aya ba ngok bidna. Am ngoni yam komon ba ap kam matlab, हाँ hi hello lo जरूर कर सकता है। Angga ngok dil jinam hig am yom. Ngok majib ahina puklo aya ba memi na mai. Am ngun omelo ngun gebam hebam ajen go kato. Ngok age go. Hemma ngun ajen group lok aken na nge la ko mesi kai dok la nge kunam ma. Ma alogon ngo 2025 go Basar in tana beda tolo. Hem isko tem dugin la akine boring tem dugin la intam ekta an go buri ma go road lo cross do nam kan me bhabhi. Are bhabhi no umur kapa na te an umur kapa nam me ngom no ye ko behem da nam ka minji ton ma an me ya ya pa pi ngom gur la pang kam ka kam mum kap nang ga mini ngam direct ham samajh gaya. Mui yo la ga ba mi muk au nge ne la ngun la batch group ko ka ma ngun aya hi to ma ngun ya ba mi to ma mu ngom kan ma le kena kabla ko matlab ka ngok awa si ham kul pe ka nu am pura am number ko mu ngom gur la pang kabla. Amma hilme to online bai jyadatar udu, amma ngo mengka mung kuma gai ko poisa ji kan ma ko yo ja besa be man, amma kan ma ngok alang lo online bai ud kon uken kuma dui sok dak nang mo mem jit nam em chim me. Ma yai pa pe lat man, ham den no alu bia bol ma ba, alu bia bol ma ba. Oke hi chi nya ka abar ko nam la huri kam nya ngo ma nak ta am du yo ka ngo den agum lo poisa ban go nom him chi me ag jil ba ngo hik online bai ko no kuma gai ko ngo den am bu nong ka pa nam ma ja ba den. Alam ba do nang ngo chin nom mai ka le do. Me la do lo ala ko chin nong ka pa kuma min me na. Mu la mai kabla. Aken na ngonok do lo lo ka ajen. Maja ba hepa meno an na ij go kaem chin ngon nam. Ngom nyum ma ngok group rap pa chin aken aken kaem kap da na ipu ai. Mai do ba me du bu do. Ok. Eme bla. Na, ngokai lako ham shadi shuda lako alo yela. Yekdan me, ekta ngok bosti lok bhabhi go yepa hito. Ngok rudam sarga moi ga yam, amma. Yebam hin ma, maja ba aya hile to. Aya hila yin ma, je bhabhi sin samajhdar min jike ma. बहुत अच्छा भाभी था ना, देखने में भी बहुत सुंदर। मुझे जैसे सुंदर था, दिल भी ऐसे अच्छा था ना। Ma muni ma ja jin la aya hila, ma yen ma, yo hila sani ek saath kam kaj me se men ma, alben me oka mo, asi naukri pak na ma, me keb jaga lingka ko. Me im to mun sin first posting e Yingkiong tolo. Cha kako, yepeni kako anya 2006, 7 oka, yepeni lako, ye kunam me, bhabhi sin ta kunam me, den awa ma biatum awa kengu bela ko ma, morong kapan na bela, betom me den ye kunam me, koke be, bhabhi sin kenchar lako am, mengo, alo ma, me palo na me pun lo nyum konte kito, mo pa hila, jabre kito nyum, mu nyum last be kunam me. Ame agum lo yela. Oke ko amet la. Yek dan me. Am yele le. Me nge kaku. Ngem tok la ngo. Yom chi mik pe mile chin kai ngom tu ko tai na. Maja no nya yeba mito nom kai mai me pa do me ke nam no nyu an ge yeba min ma. Nom kai me ka nam ka do mem du mik pe mile chi chi ni. Maja ekla ba ajnam. Maja yebam hinam mi chin ajing ganda duk nam go dak. Inyong ko, nge inyong si maja duk tu du. Eg aken na ngo ke ma, life lok duk ben nama. Ok, 2007 ogo. Yingkiong chala ko. Yingkiong chala, eg kun ma. Yingkiong chala, ngono, ego, yoko ben. Transfer tol cha ka ko, cha ro be. Yori tom bolo. Tol hek to ko. Ngo maja bemar la cha to i, bemar la na. Ngo maja bemar la ito transfer bom tolo, first posting ame ke tolo. Chan ma ngo maja bemar nam ma tolo ekta rent kolo do to. 2007 oke an rent kolo don ma. Ag rent to go samne lo. Church, ag church bai ba si to, ag rent ga. Revival church bai ba. Emme ngo maja bemar la nel la le problem ag dubla patla en ma. Ok, ekta aurat wa ana jana udak la ngom ka la me. Mu dangong kachen agom loko hi, mu ka ang mu ngom takana. Takana mu ngom menjila mu ngom nom ngo. Kan mu korong karo do oke ma, aya kapa morong kapa, si kagi oke, bemar na gai be kagi no maja dubla patla sin. Idu ano ngom ma maj bemar em pan si idu ok. Ngom no girja indele nango, mui ngom takala bemar em pango yap do nango nuk church sok si atin kung kakot ke mem dera. No girja let ne anya jam mila yaka ko eklok jabla namme ngo Baptist lo ido. Tolo Baptist church lo ingka nama agmam chita chen ma, Minyong agmam hek do nam du la si ut ko, o du si ut om nam. Me hingok samne ri ba bela do du tu hok mo chok ida de. No hok at kem ok hok naro denomination lo ka adu. Hindi be use du ngom em la, eksin aldom ngo em ngok leram sane min la. Min ngoma bemar yo ya kon ma alle bu la yo la nege na. Ula en ma hek nam mana. Paham ma an ma. Me o munu hek lo ala ok me ngo dam pra me ngom me ngoma an garu blok si em pato ye. Ok didi garu blok si em pato. Me ayana an nyame go ngisi go em pala. Mem ogo, ngoken lo hi Mother's Day alok japsa ko em hi gei ko. Ma duk ba si du, ngok lega ba, duk nam alo ba si du. Mother's Day alo hi gei em yom. Em him ani ngo pa nam pan me mumuk tru lo ke. Tol ye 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 nam ngok bemar hajra si alla la ko. Em ma me aya la ngok nam lo gel ho la donam te nam moj la ba lo ke ngo bemar hajar yom chi. Alal ke malis mo la torom mo em bu yo kam la si takuma. Meja me aya la, mek aya men la si mengam nama ijigo mek aya. Ngok aina polo ngim ma kam bedu, dak bedu, ai aya mai me padu. Mek tur le da hongom aya nama. Mek nama ok ke. Nakla tela 2014 yo okko. 14, 15 ese kuch ta exact ngo me pak ma date tam de ngo me padu ai. Sonem jam ngo 14, 15 ogo do ngo nya dam aja ba mesi mai ngom ayala pura nege nanam ka motel manis mo ka nege na ngo bemar aja duk taklif lo ma beki alla kunam ma ngo si mai ngek an gai mem si en la ko ok em yela yela ani yo gai ba en la ye kunam ma je ayala ngo si healing pa la ko, alla ko ye kunam me, okke me tom me bemar go ala ko, liver yo problem ka ala ko, yo ala ko ajina. Aga, ila ko, en me 2000 aga ken lo ga na Mother's Day alo lo, me nge nam alo ko. Mother's Day alo higa me mai, alna alo ba chi du, ma duk la chi du hig alo ayo me mai me pa du, me pa le ma me la chi, mai me pa du. Sunday ogo ngo hekto, me 9 alo ogo hekto. Mek sat long alo dude, la me at kem denam ala. Pura yo che gola ko kala ta na ma be. Mek sat lo du la alo ngunye ye la, achine jongo me moj la, puchita le anye pura donam te na be. Kilai pilai la tre ko ngo ayum la at ko emma. Ayo ra ba 1 baj lo phone go at nam. Kat nam me, ajnek mong call la, call nam tat nam me. He ma serious du, serious nam me no mai mem pa du. Ek aj la kam du nam. Wan ayo ra ko ngo aken ma. Yom inken do ba nam me dur be ko 1 baj ok samay lo ngo gari go sin cholai lang ma to. Chalai lang ma to. Ngo yom be iken dok ba pura tension o mega dadak lan abo no dut ka le ngo ayam, ay 1 baj lo. Me ingka. An mang abo je takanya blang, medam ama le nyap la ko. Men ba okka ngo. Aro go hilo Sunday ko go, tene ko. Ngo church lo si ngo porang ka do. Ngo burden jin mek sin ka do, ngo bol si eten pelek do. Ko me ba serious la do na ngo me nyap la do do ko ang do. Amit ko na ngo aro go, me mrodi do ma nyu juk pek la. Juk pek do me, no. Alien na ka em de tension ko ma ayo pura, me bak na me pura, i ba banya pak la me ko ma me a ta na me ngom kisle no na ya der gi ai kya na ngo ma na i ese na ya nam pura busy ho gaya ko hilo. Sunday sin tu cha, Sunday Mother's Day alo go ngom worship leader ba sin jitu em ngo upai kak ma. Em la me ngo mento, em mem pla ngo hek nam mana. Me ngo hilo upai kam church lo ngo burden ka du, em mem pa me. Ek la en menam, em no me ngo kal kam hepam. Me mang ka to ka yo to ka pur ba men la pur ming gram ma ngo du ke ka pa me. Mangkala yolan pamnango, nom duba tode ngoi ani church am sortade, girjam sortade, ijne ngo akur kulpalam. Meke girjam ajne pura te duna du kango nam girja alango girjam ngek bakem. Utrem upai kak ma nuno girjam upe tokkango te ajne am serious ge ku am ngo nen lako, nen dom ala. Ame pura me kapa me sine pura ngok alkem hem me em pa me. No yat dok ma me pura hote hote me sas. Lamba sa hem pura lal, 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 lal pura. Hangla ma ule, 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 mengela koi. Maja duk duk to, memda, meko sari lo an mana, jise sepak boina. Asam bol me gege kon me maja is go me pa do. Mother's Day alwa ayam ma me pa do, ok, me ayam sine i. An ga aya hi ge, anya ber ga aya hi men ke ma, ek ladki ma, an go be kan ai ge. Naru ga an basi me du bu du ku. Ajen lachin ma, mem ne, me pa du bu du. Alna an naru ke me, ma mehnat na an go. Men lasi men kam me bagan yo jikala tala ma ug do la. Pura danger ba komai ga na mik ni lom si al jap pa, ke palan posen na ge. Anya mik bagan lo ke me yo da hong komai la. 50,000, 1 lakh yom ara me ge le toi mik bagan lo danger men jikem ma ba. Bagan am en gue, em na an gue. Nang mela maj me padu. Mek ayam sin. Oka mek lango ekta hak gochin kato, sir madam gochin, police go, medma. Madam mela ke loka bemar la en go ngunu, mon hak la ajen ngok, ngunang, ngom kaya la sin, mesi maj ngom alab mela. Ajen la, madam ne pasagat boka mechana tor yepa hin me. Ngom me maj pasan la alna, go me ngok sat la maj, me alba en la ngok sat la ana jana la madam sin. Wen me, madam ne yepa men, madam sin bemar maja serious lako. Ek si madam alba ngun 2-3 sal go madam ne yepa hito. Yen me, sir ga hekam. O madam si bemar lako, ngo 2016 ogo. Ao lega ba ngo Basar lo. I lako. Abo da tole la, 16 ogo al i gom yen me. Aalo go ngo Yingkiong cha tanam me. Meng ni lo call la ni. Ngo jappa hila jam ngo Yingkiong cha duam tam an Aalo do. Ngo Mrs bemar na no ma mem pa duam la ye. Amma ngo em tapla hekla mem ni. Are em ye ekam nang at kem nang ala alo an ma mun ye anya ka anya akum yo jabla yo la do ba mela. Mechin ma yo la problem em bemra do yo do anya jabla jabla. Okam to me. Aalo lo ina ko madam bemra serious ya ya do ko. Em de ngo chin Basar inam sa mo ya do ko. Em ngo Basar ina ko. Ni tam ai 3 bai lo ek bar ngo sapna lo. Ka tam mik mister ne ngo ka palai. Mister ne ai 3 bai lo ka pa na ma mik mister ngo mengka: Rira mane, Rira madam, हम बहुत दुख में, हम बहुत दुख में, बता नहीं सक रहा है no ko. हम ऐसे दुख में है तो। उपाय नहीं है। Darang pura lekna bidda bera, bera bla सपना दिखा है ना असली का दिखा है। Ngo me pa bidda bera, bera do ma du pam, are ka kana 3 बजे। अरे ये सपना तो थोड़ा ठीक नहीं है क्या? Sir ne ngo asli nyung mung ka yum be ki ko me to me. Ar 7 bai lo, ko yu ko ngo mek laga prayer prarthana yu ka tore ngo yu kur la ko. Ar 7 bai lo ngo didi ko la la. Sir ga ni meng ye du ko ka. Ngo pura lekna mama ho sir umru to ngo amma ye ko du ke la ye ajna. Eksin ajna nge ni. Maja ni am ekla aya hil ya nam ye min ke ma tur le nam de jappa hit kunyo. Upai ga ma ajna amam pura du ke maja ekla ba. Ni alna sin ya dia ma dak, ka du ke dak anna anna sin. Tani mo ko eksi mai alna ke. Ngo yem yem is ga him ye pa do pa hi pe di him mon mai alna ke. Ajna ichin. At least tur le nam to yo le la sin jappa hi jappa hi du ko i. Yingkiong ta sin ajna ichin ngon at least ka pa hik mala sin video call hila. Phone contact hil ye pa do, akin akin tur lian hin tu. Mother's Day alwa ma, me pa do ekla mo him chin nun mem pa do ko. Akin ngo ADC sir chin arom mo do tin tio ngok do klo. Ayap la mo ni mam agla, nok do ya, nok do klo dem santi do na yuk am madam nya yap jibbe. Ekla nga ba ngo ek kam si ngo ani la sin sir madam mun si ma pasan na ngok sat lo ye la. Ekdam madam mun roi nga ye du ko. Mengok ako mil pemen mehige ajeng gada mai ngotuk lahi lomba pala Mother's Day ken lok japsa pada me jok jap kala mem padak kuna.